Non à la dictature ! Non à un système pourri ! Non à la corruption ! Non, bann rod lerbout. Bann kamarad, si zordi ou'nn reponn a nou lapel, se parski nou nepli kapav fer konfians a bann dirizan aktiel. Kouyonn lemonn, me pa kouyonn noumem. Nou pe fer fas a enn bann inkonpetan a tou le nivo, e sela san presedan. Inn ler pou redres sa pei, se mintnan ou zame. Mo remersi tou bann patriot ki finn fer konfians e ki finn fer deplasman pou vinn zordi isi La Louise. Bann kamarad, bonswar. Alor, mo finn koumans sa video la avek bann zimaz di meeting de Avengers ki finn ena lie le dimans 31 zanvie a La Louise, Quatre-Bornes. Zot pe trouv Ruben Mooroongapillay ki pe dir no to corruption a sa lafoul de personn ki finn deplas zot la pou vinn soutenir sa nouvo mouvman la ki pe rod lazistis dan sa pei la. Si mo pe fer sa video la zordi, se pou ankouraz zot, pou ki nou kontign manifeste pou lazistis dan nou pei. Si zordi sa lekip la pa ti leve, nou pa ti pou konn laverite sir lamor de Misie Kistnen. Sa case la ti pou fini wrap up koumadir enn swisid. E sa ore ete enn gran inzistis. Alor zordi, ena enn lekip ki'nn leve, e ena enn lekip ki pe vinn lager pou nou pei. Pa bizin dir zot non, zot tou finn trouve, tou bann orater ki finn koze sa zour la, zot nonbre, e ena enn lespwar ki pe kree pou gagn lazistis dan sa pei la. Si bann la pa ti lev sa tole la, kouma nou dir an kreol, be zame Sawmynaden pa ti pou demisione. E zot pe trouve a ki pwin ki sa gouvernman Jugnauth la, ki manier zot pe rod tourn lazistis an bourik dan sa pei la. Ki moman lakour pe dir bizin, lapolis bizin investigate, inn ariv enn dele ki'nn pase, lapolis pa'nn investigate. Finalman, lakour dir zot bizin reinvestigate, sa kout la, Sawmynaden so avoka pe dir pa gagn drwa investigate parski ena enn zafer ki pe pas lakour. Bann la pe zwe ping pong. Me pou zot, kouma, ena enn zoli interview ki Roshi Bhadain done yer, mo swete zot al ekout sa, mo'nn gagn sa par WhatsApp mwa. Kot li donn zot tou bann pwin ki fer zot bizin prezan pou sa lamars di 13 la. Si zot kontan zot pei, si zot kontan lazistis dan zot pei, zot kone ki zot bizin fer. Alor, mo pa pou koz longman la, mo pou ansene avek bann lezot zimaz de lafoul di dimans 31 zanvie. Me avan, anou koumans avek nou lim nasional. E apre sa bann zimaz la, mwa avek enn lot kamarad ki mo sir zot bien konn li, nou pou exprim nou ankor par rapor a lamars di 13 fevriye. A toutswit. Bann kamarad, set semenn de sela, sa lekip la pa ti existe. Zordi, ou trouv enn lekip ki la, e sa lekip la, se enn lekip ki pa pou rekile. Nou pa per reprezay, parski nou kone zot avek nou. Eski zot avek nou? Eski zot avek nou? Bann kamarad, nou finn zwenn pou amenn enn konba. Enn konba zis, enn konba sinser, parski nou pasione par lazistis e par laverite. Mo espere zot finn apresie sa ti video la. Bon, aster, mo ena enn kamarad ek mwa la ki pou pas zot enn mesaz inportan. Ekout bien sa ki li pe dir, parski zordi nou tou bizin met lame dan lame. Nou servi bann la zot slogan mem, parski nou, nou servi slogan la dan so vre sans. Kan nou pe dir nou pe mars lame dan lame, nou pe mars pou lintere tou dimoun, nou pe mars pou lintere nou lanasion, nou pe mars lintere tou bann Morisien, irespektif de so kominote, irespektif de so relizion. Nou pou fer sa pou nou pei. Mo pas zot sa kamarad la, aster, mo panse zot tou konn li. Bonzour bann frer, bann ser Morisien, bann vre patriot. Le 13, nou ena enn mari devwar anver nou pei. Nou pei bizin nou. Ansam ki nou kapav tir tou sa bann pouritir ki ena la depi 50 an la. Sa konba nou pe fer zordi la, li pa pou nou sa, li pou nou zanfan demin. Zordi, zot mazinn zot, ena minis ki gagn 10 000 roupi par zour. Ena ansien Premie Minis ki gagn plis ki 15 000 roupi par zour kom pansion. Par zour? Par zour. Letan sa ti pansion la, li vinn 500 000 roupi par mwa. Me li fer nou plis ki 15 000 roupi par zour. Me 12 roupi par zour pou donn sa dimoun la, sa ti malere la, sa personn aze la, ki'nn fer sa pei la prospere, nou pena. 350 roupi nou pena, 400 milion roupi nou ena pou donn Liverpool. Kot to panse inn arive? Si zordi nou pena rekonesans pou nou bann vie dimoun ki'nn konbat pou sa pei la, eski zot pena rekonesans pou nou bann zenes demin ki pe vini? Non. Nou devwar se desann lor koltar le 13, nou tou ansam, nou tou solider, nou fer travay ki bizin fer pou enn vre sanzman di sistem. Sa sistem pouri la, ki zot tou'nn servi pou, koumadir, zot profit de sa. E sitwayin toultan res anba. Me mintnan nou ena invers piramid la. Sitwayin bizin odela e odevan de tou bann sanzman fondamantal ki ena dan sa pei la. Le 11 nou koumanse, le 11 zilye avek bann kamarad de rezistans, le 29 nou desann lor koltar, le 12 septam nou desann lor koltar, me le 13 nou va desann ankor ansam. E mo espere ena pli boukou dimoun ki la dernie fwa, ki le 29. E li ti pou swetab. Seki pli inportan ladan, vinn defann to drwa, vinn defann to pei, vinn defann to lakaz e vinn defann sirtou ki Lil Moris, li pou twa, li pa pou lafami Pravind Jugnauth. Exactement. E vinn defann to lanvironnman osi. Lanvironnman inportan. Zot pe fer bel piblisite, zot pe sov enn baobab, lot kote kot Vacoas laba pe koup tou pie ki ena. Ok? Sa ki'nn arive dan Vandermeersch, zot fer koumadir pa finn arive, zot pran lepep pou inbesil, alor montre ki zot pa bann inbesil, ki zot pou lager pou zot lanvironnman osi, parski pa kapav bann la res panse zot kapav anbet sa lepep la koumsa. Seki nou bizin konpran, pena Lil Moris san lanvironnman, san enn bon ekosistem. Seki si nou pe kapav viv trankil, san bann gran maladi, se gras a nou ekosistem. Zour nou debalans sa, nou pou pli dan dife e nou bann personn vilnerab pou pli dan dife. Donk, nou aret tou sa, ansam, nou fer enn bon konba pou nou pei. Kan nou dir nou pe sov nou pei, nou pe sov li ziska so lanvironnman. Mersi bann frer. Ale, nou zwenn laba? Nou zwenn, savedir samdi le 13, 2 er, nou debout dan Port Louis. Mwa boner mo fini vini mwa. Vini nou met enn ti dialog boner. Ale, right. Mersi. See you guys. Nou zwenn laba. Bye bye.